A baraka baake, ɲininkaaroo kummaata baake. Dunta mara kacaa ɲiŋ faŋo, a kuŋo mu ɲiŋ ne ti, i ye miŋ ɲininkaa teŋ. Hadamadiŋ kundaa, moo te yiriwaa la noo, yiriwaa miŋ be dendiŋ hadamadiŋo la baluu dulaa la ɲaato taa la, aniŋ miiroo la yiriwaa la ka a kutayandi, aniŋ hadamadiŋo la tafundiroo, wolom a la ŋaniyoo, puru ɲiŋ kamma la a be a dookundi la ɲaamiŋ ka duniyaa kuwolu. Niŋ ite maarii wo kuwolu bee maŋ taa ite la kaŋo la, kaŋo miŋ ye a loŋ ko i ye ite niiboo wo le la, walla ite be alihaaloo miŋ kono, feŋolu miŋ be keeriŋ wo dulaa. I ye bankoolu miŋ ke misaaloo ti, masalan, China, niŋ i ye Indonesia taa, i ye Malaysia taa, ɲiŋ bankoolu i bee dunta maraloo kono le, ko ntolu fanaŋ dunta maraloo kono ɲaamiŋ. Bari a tara ɲiŋ bankoolu, janniŋ maraloo bi naa, itolu, feŋ kiliŋ ne ye i maakoyi, i faŋolu la kaŋo a be safee kaŋ ne, a be laariŋ i bulu. A ye a tara ɲiŋ i la kaŋolu be safeeriŋ, kaatu hadamadiŋo, kaŋo be moo bee bulu, bari kaŋo niŋ a maŋ safee doroŋ, a ka fili le. Because kaŋo ka fili ɲaamiŋ, kaŋo ɲiŋ miŋ ite ka a fo, a niŋ wandi kaŋo doo le be taki la ɲoo la, wo semboo ye wara a ti, wo ye a bondi duniyaa to. Wo le ye a tinna ɲiŋ dulaa la, a kummaata baake wo moolu la kaŋo, i ye wo le taa, wo keta i la looraŋ kaŋo ti, a ye a tinna wo moolu ye i la londi wo londi soto wandiyaa, Cayiniisoolu ye i la dindiŋolu jurumoo le kii tubaaboolu ye, ka taa londoo karaŋ miŋ ye a loŋ ko tubaabu kundaa taata ɲaato ɲaamiŋ. Bari a tara Cayiniisoolu fanaŋ, i la dindiŋolu, janniŋ i be i kii la tubaabu kundaa, i ye dindiŋolu murundi i mamoolu la kee kendeyaa le kaŋ. Ɲiŋ kummaata baake. I ka dindiŋo murundi a mama la kee kendeyaa le kaŋ, a mama la history. I ye a fo a ye ko i mama aniŋ i mumu, they were great glorious people. Kee kendoolu le mu i ti. Wo dindiŋo, wo le be tara la a kono, a niŋ wo le be keebaayaa la, a te jutu la a faŋo la, inferiority complex. Bari a te jutu la moo fanaŋ na miŋ ye a loŋ ko a be a juubee la ko ate maŋ ke feŋ ti. So niŋ wo keta, wo le ye a tinna tubaaboolu biriŋ i ye n karandi, i ye ɲiŋ ne bula n kono. Because ŋa a je le ko itolu le ye kulintiilaa soto aniŋ kidoo. I la kaŋo n ka wo le karaŋ, ntolu jiita n faŋolu la miiroo to, n keta inferiority people. N ka tubaaboo juubee a superior, kaatu ate le ye n karandi, ate le ye kidoo dedaa. N maŋ a loŋ fo i ka kumoo moyi. Ɲiŋ moolu ye i la dindiŋolu murundi kooma le. Wo le ye a tinna n na Qur'aanoo faŋo kono, Ala ye wo sampuloo yitandi n na le. Ŋa a miira ntolu bee ye a loŋ ne, i ka a fo annabiyomoo ɲiŋ, a very powerful economist and financial controller. I mean, one of the best agricultural experts that ever lived in history. That is called Joseph and Yusuf. Ŋa a je le ko biriŋ a ye vision o je, 11 planets, the sun and the moon. A ye a fo a faamaa ye, a juubee a faamaa ye a dedaa ɲaamiŋ, a ye information o miŋ dii a la, in trying to put in that young boy, that young mind, that undiluted conscience, a juubee a ye miŋ ke a kono. A ko a ye ko ɲiŋ neemoo miŋ i ye a je, that vision, Ala lafita a ye timmandiroo ke a la neemoo la, a ye miŋ ke i mama ye, aniŋ i mumu, aniŋ nte miŋ mu i faa ti. I ye a je de, a ye miŋ ke dindiŋo la. A ye dindiŋo ɲaa bondi a faŋo la moolu la le. Woto dindiŋo ye a loŋ ko, I am so important no matter what challenges come in my life. And no matter where I find myself in any community, I will never look upon myself as low as long as my grandparents were great people. I ka ɲiŋ ne ke dindiŋo la. This is what we should introduce in nursery school. Ali ŋa bo tubaabu taaliŋ taaliŋo la, John come, John go. A kaaɲanta le, ali ŋa wolu tu jee nko. It's very painful. N maŋ a loŋ n ka miŋ fo teŋ. You people are not feeling the pain, but I feel it. I know what is coming in 50 years' time. A be dimiriŋ baake le miŋ ka naa. Let's do away with these documentations. We must be ready to use the mind. The gifted mind, Ala ye miŋ dii n na, let's use it. Let's be powerful in the face of every challenge and every confrontation. N kana sila feŋ na. Ɲiŋ moolu ye i la dindiŋolu samba kooma le. A juubee, a good example, i ye ɲiŋ kacaa dammaa je, n si a fo le fo a te baŋ na. I'll give you a very good example. Chinese olu, janniŋ i bi naa Gambia, i ye muŋ ne ke Gambia la? I want to ask everybody here, whether Gambians, we are thinking reflectively or we are trying to think critically. Chinese olu ye muŋ ne ke Gambia la, janniŋ i bi naa Gambia? I ye muŋ ne ke? They introduced the Chinese film, karate. And Gambians, in their subconsciousness, they think every Chinese is a superpower. Every Chinese can make karate an expert. Wo le te ali kono baŋ? Ali ye Chinese olu elevate to that superior level. I ye ɲiŋ ne foloo. Janniŋ Angaleelu bi naa jee, i ye muŋ ne ke? Angaleelu ye a yitandi n na ko itolu maŋ feŋ loŋ fo slave trade, ka joŋ moolu muta ka i saŋ. Amerikanoolu ye Rambo dii i la, going to Vietnam. Rambo dammaa niŋ Vietnam la soojaroo bee ka kele, a ka i destroy. I ko America is the superpower, janniŋ i bi naa jaŋ. Indianoolu janniŋ i bi naa Gambia, miŋ ke n na musoolu la, i ye Indian filmoo le juruma jaŋ, fo i ye company kii jaŋ, Indara Film Company. Indian donkiloo and Indian sari. I ye muŋ ne ke, i ye tulutotaalu ke i nuŋolu to, n na sunkutoolu be wo le la, n maŋ ɲinnu fo de. I'm just giving example. Psychological warfare, a very serious psychological warfare. Indian songs are very emotional, and a Gambian mind is emotional. Niŋ Gambian o ye Indian donkiloo moyi, a ka ɲaajiyo le bo. But niŋ Indian o ye Gambian seerubaa moyi, a ka jele le. You see how they are manipulated? You see these nuances in psychological manipulation? Ɲinnu te karandi noo classroom o kono. You discover this in life. You cannot. So ɲiŋ dulaa n ka miŋ fo i ye, wo le kummaayaata. Wolu ye i la moolu dindiŋolu dadaa le foloo. I ko i ye ali taa tubaabu kundaa, feŋ wo feŋ beteyaata ali ye a karaŋ. Bari ali ye miŋ karaŋ, ali a tu tubaaboolu la airport o to, niŋ i ye certificate o dii ali la. Niŋ a diyaata faŋ, ali ye certificate o fara airport o to. But when you come, whatever you learn in London, interpret it in Mandarin, in Chinese. M maa loŋ fo i ye a moyi le. Niŋ Gambiyaŋo bota jaŋ a taata America, a ka miŋ foloo ke, niŋ a futata New York International Airport, a ka Gambian identity aniŋ culture, a ka wo le foloo fara airport o to. A ye taa university, niŋ a ye degree soto, niŋ a naata Gambian airport, i ye a loŋ a ka muŋ ne fo? A ka American identity le tambi Gambiyaŋo la. M be foloo tolu la de. Niŋ a bota wo to, a ye taa baluwo ke Fajara. In isolation a dammaa. Wo Fajara be jee, n ko lonnaa baa le mu, niŋ a meeta niŋ a ɲaamaata, i ko karaŋo le ye a ɲaamandi. Minnu ye a karandi wo to, wolu tuuruta le wo to. You know, we are detached. Niŋ i ye ɲee bo jiyo kono, a buka ke ɲee ti. Ɲee, when a fish is removed from water, it is no more a fish. I ka a too kili muŋ ne la? Fry fish. Kaatu Gambiyaŋolu be a ke la tuloo le kono. I ye a tabi. M maa loŋ fo i ka kumoo moyi. So, ɲiŋ moolu ye kaŋo le soto, ntolu la problem o mu miŋ ti, ntolu kaŋo be n bulu le, bari saŋo niŋ kaŋo ɲiŋ suppress ta le. Wo to fo n si kaŋo ɲiŋ ne wulindi, and it's never too late. Because the stuff is already in the mind. But it is the numericals, the numbers, miŋ ye a loŋ ko m be a safee la. Ŋa misaaloo dii ali la, ntolu miŋ bee be jaŋ. Mandinka kundaa, Suruwaa kundaa, Joolaa kundaa, i ka tiloolu kili nuŋ ɲaadii le? I si a moyi, i si a fo i ye ko teneŋo, talaatoo, araboo, ɲiŋ maŋ ke i la kontiroo ti, ɲiŋ mu wandi kontiroo le ti. But your language and your linguistic is suppressed. Ite ka diyaamu ite i hakiloo le la. Bari a maŋ tara safeeriŋ. Bari alhamdulillah, safeeroo doo be janjaŋ kaŋ saa, a be taa kaŋ, N'Ko. And that could be a savior. That could be a way out. I ye a je, niŋ i ye a je n na moolu buka kitaaboo safee. Let me tell you a secret. Niŋ i ye a je Gambian jamaa buka kitaaboo safee. Because one, niŋ i be a safee la, i be a safee la Angale kaŋo la. And it's very difficult. Niŋ i be dookuwo la Angale kaŋo la, you need three different, I mean, functions to do at once. You will be thinking of the grammatical, I mean, correctness. And you will be thinking of the syntactical construction. And you will be thinking of the spelling of the word. Wo ka Gambiyaŋo faa le dak. Wo le ye a tinna m buka kitaaboolu safee noo. Ite be dookuwo la niŋ kuu saboo, i be wo miira la. How can you write a book? Wo le ye a tinna bukoolu niŋ a safee, moolu buka haaɲi ka Angale kaŋolu fo ɲoo ye. Muŋ ne ye a saabu? I ka a fo, a mistake ta le. Gambiyaŋo dammaa le mu siyo ti. Niŋ moo be Angale kaŋo la, a ɲanta a fo la do, a ko did, a ko déggut Angale, parce que dafa ne did, waxut do. Ite be moo correct la Angale kaŋo la, i maa correct Mandinka kaŋo niŋ Suruwaa kaŋo la. So, Mori Keba, this is the problem. Wo la moolu biriŋ i naata, i la wo dindiŋolu, i londoo miŋ taa tubaabu kundaa, i ye a translate into Chinese. Chinese olu dookuuta wo le la, bii Chinese olu, tubaabu kundaa ka sila Chinese olu la le. And China in 1960 was absolutely nothing. China niŋ Gambia maŋ ɲoo daŋ 1960. Ɲiŋ banku baa ye a ke kiliŋo ti, bii a be mintoo le? Tubaaboo maŋ haaɲi China la. Bari bii muŋ ne ye a tinna ntolu te taa, we are suppressed and we are controlled. Wo le ye a tinna fo n si a sababoo ɲiniŋ. Ala faŋo le ye ɲiŋ fo kitaaboo kono, mantoo wo mantoo is given a linguistic vehicle. A be a la experience o, niŋ a la londoo, the culture. Your culture cannot be pure if you cannot transmit it through your own language. Your culture cannot be pure. Wo le ye a tinna Gambiyaŋolu la culture ɲaamita le. Wo le ye a tinna jumaluŋo Gambiyaŋo bee ka Gambia dendikoo duŋ. Bari niŋ jumoo tambita i ka muŋ ne duŋ? Fogajaayi. Because the culture is not in the person, but the culture is in the attitude. M maa loŋ fo ali ye a moyi. A be teŋ ne, Gambia moo bee ka dendika betoo duŋ jumaluŋ. Jumoo be tambi la, fogajaayi dendikoo le foloo. Ite ka dendika tiɲaariŋo, dendika tiɲaariŋo je, it's a process of fogajaayi education. You know, this fogajaayi is not a provoking laughter situation. Moolu maŋ a loŋ de. I ye a je niŋ i ka domoroo ke free fo a meeta, ite hani i ko i ye ka goyo free domo i buka soŋ, kaatu i dalita ka domoroo ke free. Niŋ i dalita ka fogajaayi dendikoo saŋ 10 dalasi, ite te dendikoo dookuu la miŋ ka saŋ 100 dalasi. Wo le ke ntolu la mental slavery. Have I answered your question? Okay.